भाई, ऊपरान बेसन देखी जा, बाबू चुबारा बनवाओ कोनी। अरे चुबारा ही तो देखी जागी। हाँ। वो 3 दिन हो गए, मलंग जाए कड़े रह्या है। अरे मलंग ना कहो, बाबू सै आपणा आखिर में वो। अरे मन्ना तो एक भी गुण को लागदा बे उसका बाबू। गुण वाला। तो सही गुण बाबू आले उसमें। 3 दिन हो गए, बता न्यू कोनी। अड़े ना कोए चून नहीं, धप्पा नहीं, सारी पिलसन ने चूंघ जी। अरे चून धप्पा छोड़ ने बावला, या धोली डाढ़ी आगी। किते कोई उसने करया हो जुगाड़ बता दे। ये सारी खाट आपने बतड़ुआ होगा। सही कहो भाई, जिस दिन की खाट ल्याए थे न्यूए पड़ी है, एक बार भी पैंद ढीली को नहीं होई के आपने खांचनी पड़ी हो। इसा ए तो मलंग आप सै, इसे आमी राख लिए उसने। बात तो ठीक हो रह्या है भाई। क्या हो गया? भाई, मेरा माँ याद आगी रै। अरे वा तो ठीक पैंडा छुटा गई जनेती ते, नहीं आप ही रोण लाग री, न्यूए बाहर रोंदी पावै। उसने किसे गुलगुले खाण दे था यो। तू उस मलंग का बेरा तो पाड़ ले, जाए कड़े रह्या सै। बेरा कोनी, पकड़ जा रे, इसा काम कर राख्या है, इस गाल में भी सगाई आले कोनी बड़दे। भाई, मेरे पेट में कुतरू बोलन लगे, देख रोटी बणा ले भाई। अच्छा, रोटी मैं बणा के दूँ? तेरी भाभी लागूँ हूँ मैं? अर मैं लागूँ मैं तेरी भाभी? मेरे पे गेर ले लत्ता। जैसे मलंग ने छह भी ने काट दिए ना, मनै दिख्या ढंग, तेरी डाढ़ी मूछ कटवाणी पड़ैगी भाई मनै। अच्छा, मेरी तो डाढ़ी मूछ कटवाओगा तू, तेरी कटी कटाई री रे, तो कर ले खेचड़ा। अरे खड्या होगे ना अर रोटी पो ले। कोनी पोऊँ भाई। नहीं तन्ने इसी बन्नो द्यूँगा मैं। काल मन्ना पोई थी। अर काल बणाई थी, आज भी बणा ले, तन्ना फेर भी बाण पड़ री है। क्यों, बाण पड़न ने मैं के गंगू लुहाइए का छोरा सूँ? अरे गंगू का तो कोनी, फेर बारू मलंग का तो छोरा सै, कर दे मेहरबानी। बारू मलंग का हूँ तो मेरी बात सुणै। हाँ। रोटी तो रोजे खावां। हाँ। आज तेरे को मैं जलेबी खिलाता हूँ। हाँ, रोजे खावां, जणू आड़ा पोण आली ला राखी है। कित ते ल्याओगा? अरे डट जा, मन्ना ल्याया था, चिंता ना मान तू। जलेबी, जलेबी। पांसू, मरे रो, पांसू, मरे। गलत जगह ते लाग गया। पांसू, मरे रे। अरे। फेरी चाले चाल मटकती तू ते काटन चली जवार। अरे ओ कसाई, अरे उठ ले, पो ले रोटड़ी। अरे भाई, मेरे को कोनी उठा जांदा, तने पांसू में मुक्का पहलां मार दिया। तो इब सोच लिया, गुग्गा आले बरती सां। हाँ, एक और गुग्गा आवण आला है। आंदे मारेगा, बेल है दोनूं आ कर। तू आड़े ही रुक एक बारी, मैं भीतर की सेटिंग करके आऊँ हूँ। ओके, जल्दी आणा, कहीं माड़ बाट देखी जाऊँ। रे, बाट तो मैं देखूँ था, तू 1 मिनट। ओके, जल्दी आणा। पार्टी तो बढ़िया लागे है, और बाद में देखूँगी। एक बात सै भाई सुनील, आपने इस बारू मलंग कै पैदा होके भी पंगा ए ले लिया। रे पंगा आपने कड़े ले लिया, पंगा तो लेगी करतारी, आप तो होगी राम ने प्यारी। देखो आगी बीमारी। अरे खेत में मेरे लालो हो। आग्या के मन? बड़े हाड़ है। अरे मेरे लालो, खड़े हो लो, न्यू क्यूकर पड़े हो? बाबू, तेरे लाल तो पीळे हो लिए हैं। आग्या के मलंग तू? आग्या, तामे क्यूकर पड़े, ने बांगे बोले। थारी खातर सरप्राइज ल्याया हूँ। और हाँ। किमे खाण की चीज होगी? अरे खाण की कोनी, सगाई आले ल्याया है। सगाई आले? हाँ। बाबू। हाँ। सगाई आले ल्याया है ना? तामे चिंता ना करो, तामे एक बारी सरप्राइज देखो तो, थारा पक्का इलाज कर दिया है। बाबू, लिया जा। लिया तो भाई। जा फेर तू सरप्राइज ले आ जा। लिया। यो लिया मैं। आमियो है रेडी। हाँ। हाँ, 1 मिनट में आया। हाँ। मन्ना तो कोनी तसल्ली लागदी भाई, सगाई आले हैं। किमे और ही लफड़ा पाओगा। देखांगे भाई के जुगाड़ ल्याया है। बाकी इतना बेरा है, बारू मलंग के काम सीधे तो पावैं कोनी। आ जाओ। आ जाओ, भीतर आ जाओ। आ जा, भीतर आ जा। देख। अरे बाबू। जरा देखो। या कौन सै बाबू? बारू जी, ये कौन हैं? रै मलंग, यो तेरा सरप्राइज है? रे या सै थारी नई मम्मी, रोजी। रे बाबू, या म्हारी मम्मी सै, तने ब्याह करवा लिया था तो बाहर बता दे रे, आमी इस गेट में पीपल के पत्ते तो बांध देंदे। और वो पित्तल का लोटा भर के पाव चावलां का, हाँ। आंदे लात मार दे रे। लात मरवा ल्यां रे, सोण कर ल्यां रे। बारू जी, ये क्या बकवास कर रहे हैं? ये सब नहीं होता यहाँ। ओ मलंग, तन्नै सोण कोनी कराए नै? जींदी या भी कोनी, या भी करतारी ढाल छांए छां, छांए छां जागी। तू किसे छोरी ने जीण देगा कोनी मलंग। ओ नंगड़े। बारू जी, ये आपको नंगड़ मलंग क्यों कहते हैं? रोजी जी, ये प्यार से मुझे नंगड़ ही बोलते हैं। अच्छा। तन्नै भी पूरे करतूतां का बेरा कोनी इसके, नीतू बिसका किनारे नाम धरी पावै। अच्छा जी, फिर तो मैं भी आपको नंगड़ जी कहूंगी। नहीं रोजी जी, आप तो बारू जी ही बोलना, ये नाम मेरी माँ ने रखा था। पता नहीं क्यों मुझको आपको नंगड़ ही कहना अच्छा लगता है। ठीक रहोगी जो इसनै नंगड़ कहोगी तो। हाँ, नहीं तो बारू जी, बारू जी में तो राशन कार्ड में दो जने और जुड़े पावैंगे थोड़े दिन में। रे डट जा तमै। नहीं जी, आप तो मुझे बारू जी ही बोलना। ये मेरी माँ की प्रेम कहानी की कहानी है। वो कैसे नंगड़ जी, बारू जी? ये एक लंबी कहानी है, ये आपको अंदर चल के बताऊंगा मैं। आओ रोजी जी, अंदर चलते हैं। हटो रे। देख मलंग नै कुकर, देख कुकर सूता है नंगड़ का। देख ले भाई। हैं? और एक बात और देखी? हाँ। उसके धोरै न्यारे सुर लावै अर आपणे धोरै न्यारे। अगर तन्नै लेके मानैगा वो तो। लेके कोनी, यो देके मानैगा। चल ये भी। चाल आपणे भी देखां, करै के है भीतर। हाँ, आजा। हैं? आओ रोजी, बैठो। ठीक है बारू जी। अरे ले आओ कोए पानी का बखोरा। नींबू भी गेर के ल्यावां के? अरे जिसा ल्याओ उसा ल्याओ, इस कोल्यां छोड़ द्यो। अब बताओ, आप क्या बात बता रहे थे आप? हाँ हाँ, वो कहानी के बारे में बताऊंगा मैं आपको, कोई बात नहीं। अब आपसे क्या छुपाना रोजी जी, मेरी माँ का एक चाहने वाला था। ओह नो! उसका नाम बारू राम था। और अपनी तो शुरू से कहानी खराब थी। और अपनी दादी, इसकी भी माँ थी। खरना ही खराब सै भाई। लेकिन उनकी शादी नहीं हो पाई। शादी कहीं और हुई तो उसने मन में सोचा कि जब कोई मेरा लड़का होगा ना तो उसका नाम बारू राम रखूंगी। ओ, ये बात है। जी। अच्छा है ये। हाँ हाँ हाँ, तो इसीलिए बोल रहा था आप मेरे को बारू जी ही बोल। हाँ, मैं ये कह रही थी, नंगड़ जी, नहीं ओ नंगड़ जी, बारू जी, मेरे को बहुत अच्छा लगा। रोजी जी, आप किसी प्रकार की चिंता मत करना। बड़ा वो है। इसकी ना मानिए। ये बच्चे क्या बोल रहे हैं? ये दोनों के दोनों है नी, थोड़ा सा हाफ माइंड हैं, इनकी ज्यादा मत सुनना। दिए रे मन्नै डोगा एक बार। कोनी। बाबू, आच्छी बात कोन्या री है। जोण सी करण लाग रह्या है। रे रात में टक जो, बस लड़ दो। तन्नै आपा आपा आळी पड़ रही, म्हारा कानी भी तो देख रे। रोजी जी, आप थोड़ी देर रुको, पहले मैं इनका ही तागा कर आऊं। ओके। आज बीज तो पाड़ांगे इसनै। और बुझा दी ना। पैर बळगे रे, पैर बळगे। चप्पल तो पहर आवां। आजा। पैर बळगे, पैर बळगे। रह गए तमै। अरे ओ मलंग, बाहर गाळ बेरा कितनी ताती पड़ी है, चप्पल पहर लेण दे। वो पहर लेण दे, थारी रेल बणा के छोड़ूंगा मैं। म्हारी गेल्यां ना अड़ जा, तेरी ठीक है वहाँ। हाँ, अरे न्यू बता। हाँ। म्हारे गेल्यां अड़ी ला रह्या, उस रोजी की चौक पर दुकान करावैगा? ओ हो हो, रोजी। हट, हट। देख ले रे, रुक, रुक, तमान सब है। हो रे, चल हलवाई भाई। चीज जैसी वो है। चल चप्पल पहर, इसा जुगाड़ हाथ करके ले आऊंगा। ओहो, रोजी जी तो सो गई। गाम सूना सूना तो लागै है। प्रोग्राम है नाइट का। जागरण वगैरह भी करते हो? जागरण, हरियाणवी स्टेज प्रोग्राम, रागनी प्रोग्राम, कौन सा प्रोग्राम? रुक, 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 मिस गिंडी, तू मेरी गिंडी, मैं तेरा बैट। और ये आ गया अपना ग्राउंड, उरै होंगे मैच। और मैं अंदर टॉस करके आऊं। नहीं, टॉस करने को कुछ नहीं हो रहा है, ऐसे ही खेल लेंगे हम तो। अरे, भीतर दो मलंग पड़े सैं, उनकी सेटिंग कर याऊं एक बर। ठीक है, जाओ, लेकिन जल्दी आना। हाँ, चलो। हाय, मैं कितनी सुथरी सूं। देख क्यूकर पड़्या है, आप तो नीचै पड़्या है अर वो ऊपर सुआ राखी सै, इसनै सोणा भी कोनी आंदा। यो भी सुत्या हो गया। सही है। मिस गिंडी। हाँ, मेरे बैट। आजा। चल, आए। आजा। गिंडी, आजा गिंडी, बैठ। ये सै अपना ग्राउंड। यू कौन पड़्या सै? अरे इसनै ना छेड़ै, कसाई नै पड़ण जोगा सै। और मेरा भी आज सूत बैठ्या है। ओह नो! उरै पड़्या करते मतलब? बैट जी, मैं कुछ समझी नहीं। आए रे मेरी गिंडी, आराम तै बोल ले। जै उठ ग्या ना कसाई, आड़ै मैच रद्द हो ज्यागा अपना। हाय मेरे बैट। हाय मेरी गिंडी। हाय मेरे बैट। हाय मेरी गिंडी। हाय मेरे बैट। हाय मेरी गिंडी। हाय मेरे बैट। बैट जी। ए, बात सुणा। अरे ओ, बैट गिंडी। कौण सै या? अरे या सै गिंडी। गिंडी? हाँ, अरे तेरी भाभी सै या। उठ ग्या के तू? मैं तो उठ गया। तो ये खड्डे खोदने जा रहा था के पहले? अरे फिर तेरे सुहाणे कोनी गए। तू भी साथ छोड़ गया रे मेरा। देख भाई, इब तेरा मेरा समझौता खत्म और मेरा हो गया गठबंधन गिंडी गेल्या। अर तू बाहर सोया कर, उरा हम मैच खेलांगे। अच्छा, न्यू ए खेल लेगा मैच? ल्याऊँ थर्ड अंपायर नै बुला के? बैट जी, ये थर्ड अंपायर कौन है? अरे भाई, तू क्यूं जिकरा करे यार उसका? एक आधा टोरा मार तो लेण दे। अच्छा। हाँ। फिर कल्ला कल्ला? और यार। ना ना भाई, आप इस मामला में जमा कोनी। बैठ जावा। भाई कोनी। ना ना। थोड़ी देर चला, थोड़ी देर। चाहे बापू कह ले, मैं कोन जाऊं भाई। थोड़ी देर चला जा। ना ना भाई, ये के अरे बात? चला जा। अरे टॉस तो करवा लियो। माफ कर लेंगे हम। ठीक सै, तू जा। मान्या कर, मैं तेरे तै बड़ा कोनी? देख ले आज इस घर तक। बड़ा शौक सै, चला जा थोड़ी देर। जा। मैं बड़ा हुआ, इसनै मैं खिलाऊंगा मैच। बैट जी, क्या बोल रहा था? ये न्यू ए है, पागल सै यो, आधा दिमाग सै इसका। ये थर्ड अंपायर वैसे है कौन? छोड़ दे नी जिकर, अपणा मैच पर ध्यान दे, ठीक है? मैच को छोड़ो, पहले मुझे ये पूछना, ये थर्ड अंपायर कौन है? अरे रुक जा, वो कसाई आ गया ना, किमे कोनी होण देगा। तो फिर है कौन आपको, जिसका इतना खौफ है? अरे खौफ कोनी, जमा बेशरम नंगड़ मलंग आदमी सै वो। तो फिर उसको तो पंडा छुटा उतना है, ठीक है? तो फिर ऐसे आदमी को आप घर में क्यों आने देते हो? अरे बैट जी, ऐसे ऐसे आदमियों को आने क्यों देते हो आप? अरे आण के कोन देवां, उस्से की वजह तै हम धरती पै सां। मतलब? अरे वो मलंग म्हारा बाप सै। अच्छा, तो वो मेरे ससुर जी हैं। रुक जा थोड़ी देर, तन्नै सारा बेरा पड़ जाएगा, कौण के के है। अरे देख, नीचे पड़या है पी। ओ बाबू, ओ बाबू, खड़्या हो ले। अरे सोण तो कोन देंदे, पड़न तो द्यो। पर तन्नै तो पड़ना भी कोनी आंदा। क्यां खातर ल्याया था फिर इस ती, आड़े नीचे पड़या? ल्याया तो था, ताम चक्कर काटण लाग रे बार बार। फिर हम कड़ा जावां बाबू? एक टीम को उठा दे दे मारे। यो काम तो बेटे करणा ही पड़ेगा, न्यू तो तम पैर कोनी पड़न देंदे। पैर तो तामे कोनी पड़न दो, तो इसने ले आया, एक वो ले रहा परला करने। मैच चल रहा है, जा देख ले चल के। अरे, मैच चल रहा है? क्यां में चल रहा है मैच? अपणा तो टेलीविजन भी कोनी। तो टेलीविजन देखे जाइए, ओड़ा पूरी 5.5 फुट एलईडी ले रहा है। तो तगड़ा ना बोले, रोजी जी जाग जागी। यो जाग रहा तेरा रोजा, तो चाल एक बार संभाल ले उसने। चल। बड़े बदतमीज बच्चे हैं, ना खुद सो रहे, ना हमें सोने दे रहे। इतनी सुथरी है तू, हाथ लांदो डर लागै है, कदे मैली ना होज्या। बाबू, तन्ने शर्म कोनी आंदी, कड़े बैठा है तू? अरे ओ मलंग, कम तै कम बैठणा और सोणा तो सीख ले। पंडित जी, आप थोड़े इधर हो जाओ। अरे के सांग खिंडा राख्या है यो? और कौण है या? बाबू, या सै गिंडी। गिंडी? किसकी गिंडी ठा ल्याया तू? या मेरी गिंडी बाबू, मैं इसका बैट, या मेरी गिंडी। देख ले बाबू, इसके लक्षण है। अरे, तू तो मेरा भी बाबू बणन चाल पड़या। बैट जी, क्या हो रहा है? मुझसे ही कोई परेशानी हो गई क्या? परेशानी तो आड़ा घणी ए सै। एक तो बड़ी परेशानी या बैठी, अर एक तू आगी। अच्छा, मैं तेरे को परेशानी लगती हूँ? बारू जी, ये क्या हो रहा है? बारू जी के करेगा? आड़ा हमें चौल खुआ के मारेगी। मां, कोई रोटियां टुकड़ा ही पो लिया करे। बारू जी, ये क्या हो रहा है? रोजी जी, आप परेशान ना हो, बच्चे हैं, मैं संभाल लूंगा। ओ बाबू, जब संभाल लेगा ना, तो परला कमरा में जा अर संभाल ले। अरे क्यूं म्हारा मैच रद्द करवाण लाग रहा है, क्यूं टांग अड़ावै बीच में? ओ रोजी जी, रोजी जी। हाँ भाई, तू उरे सांप पकड़ेगा, जा अपणे। किसे का घर बसदा देख के न सुहाण कोनी तेरे। अच्छा रै, आज कल्ला कल्ला घर बसावैगा। जा न तू, इसकी बाण एक और सै, उस खातर भी करूँगा बात। खिन्नू। खिन्नू? हाँ। भाई खिन्नू तो तोड़ा ही मुझे। अरे भाई सुनील, तेरा बांडा तो खिन्नू ही आवैगा। मैं ल्याया गिंडी अर लेदर आळी ल्याया बाबू। अरे ओ हेलो, जाओ ना थोड़ी सी देर, प्लीज जाओ। अरे इसकी मान ले। हम भी तो खेल लेंगे थोड़ा बहुत मैच। जा, इसकी तो मान ले, इसकी तो मान ले। अच्छा रै, कोई बात नहीं। भाइयों की कोई इज्जत कोनी भाई। एक बात हो, मैं दे पाछे। कितनी परेशानी है तेरे घर में। मेरे बैट, बैट जी, बैट जी।